je Pemoron hakka, ekkun olode te sorgobasi oi jeyegoi. Te senotte mane te muribar agedi te ekko olode LIC policy loi jeyede ai de. Se policy bo belai mane hi hom mui tattun je ekkan pujor gurim bi ai de. Te jokke nahi baneye sokke ne te mane hi hom hoi pola tenga di? Tin installment hocche de ai. Te hakki mane hi hom begottun olode ye ja audience une sunibar sadonde olode mane tui hudukko peyos ekkana jatte gurinei exact amount to hodokko peyos tui. Te to nijo monottun jen age sen hobe de ai de hakki te se loge aro tui aro baneyos na no baneyos aro? Mui aro ekko baneyong de. Te sibe mui Sujoda under-e baneyong. Hittey life-uno ikkini amo logot je bedi bedana sagor manjor oye, hono life-uno ekkan secure nei. Hokke hi oi? Duri amone judi hono ekkan ole magen, jo amono posa bole do at least pebak tara. Main uddessogan do sinani, amone judi no teleyo poribaror mane sahajjo obo. Poribaror sahajjo oi, tara pan, jen mor ekko banei di jeye. Te mor bohut ikke helpful oye sibe. Mui mor hinang hoide hissu no thele ojo mor helpful oye de ai. Mui jen sen jo ham guri parongotte ai sigun doi. Te jodi banei di no jedo, mui sigun doi hissu ham guri no paron, hissu ham no olun de ai, mui no pedung. At least tar sen iye lo hinitte te banei di jeye. Banei di jeye, te mui se tenga am pene ikkene bohut mor helpful oye de ai. Ese giri, manje banere o tomatte help. Te ecche benne madanot aro ekko mane hi hom ex policy holder oi idu lungi lungi. Te ete olode mane hi hom bego first-e ekko mui tattun mane hi hom ta porisoyan pijor gurim se poredi mor aro seran pachan question age seni mane hi hom jara jara audience-une sunibar chan sini mane hi hom mui tattun tar nijo muttun mane hi hom sunibar chesta gurim tomare de. Bego first-e ekkene tarar hi hom hakkir porisoy ekke di dim be ai de. Hi to porisoy ekke hoja hakki mane hi hom, to nekko nangan, mane hakka nangan, to nangan hi nang? Mo nekko nangan ole Pemoron Chakma. Te mo nangan ole Monika. Oh. Te hoito hakkare hoito jara jara no sinon, hakkar bappo mabo nangan ekkana didibatte hojoli gurim hakki. Ta babo nangan ole Sodit Chandra. Te bebe nangan? Mo suribo nangan ole Halabi. Acha. Tui do iyottun boi ecche hakki, hi hom Tojong Pulottun, no? Acha. Te mane hi hom bekkune hobor no peleyo hi hom hoyek jone do hobor po, te mui olode ekko LIC agent Borapansury one-ottun. Te senotte mane tara olode ye hakka hombi ai hudumedi than ekko olode mor hutto oi. Te senotte je Pemoron hakka ekko olode te sorgobasi oi jeyegoi. Te senotte mane te muribar agedi te ekko olode LIC policy loi jeyede ai de. Ese policy bo belai mane hi hom mui tattun je ekkan pujor gurim bi ai de. Te bego first-e hakki noi mane hi hom, je policy bo te loi jeyegoi. Se policy bo nangan hi nang? LIC do life insurance policy ai. Acha, acha. Mane ye boibot do lega age obol, mane boibot hon policy bo sen mane tui hon hacche nahi? Sen dole hon no pang, puri pellong goi. Acha, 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 sen. Acha, sen. Obo hissu noi. Jai hok, mane hi hom, te jokke nahi baneye sokke ne te mane hi hom hoi pola tenga di? Tin installment hocche de ai. Tin installment hocche de ai. Acha, acha. Mane hi hom hoi tekke diye? 24,000. Monthly nahi? Ha, acha. 3 maje ek pala sedokke. Acha, acha. Oh, acha, acha. Mane hi hom 3 maje ek pala, quarterly baneyon tara, te 3 maje olode 24,000 don de ai. Mane hi hom, dhori lo na 3 hajar 24, 8,000 moto monthly sinani dhoronor baneyede uri ai. Right. Te 24, 24 gurinei, mane hi hom tin pala dede nahi hakki? Nahi bana ek pala guri dede? Di polla na tin polla pocche goi, mui dole hobor no pang ene do, jot mui tin polla obode ai de, mui. Acha, acha, acha. Tar mane 24, 24 gurinei mane hi hom tin polla premium un te dede ai de, jokke nahi te baje elo, hintu dukher bisoy te do ekkuno pitimittun nei ar, pitimittun udi jeyegoi, senotte mane hi hom te hoi bojori baneyede, hakki baneyede lo? 15. Oh, 15 bojori baneyede ai de. Monthly olode 8,000 baneye, 15 bojori baneyede ai. Tar mo olode 15 bojori loye. Te se poredi jokke nahi mane hi hom, aro olode jokke nahi te mane hi hom sorgobasi oi jeyegoi hombe ai de hakki. Te se poredi mane tui LIC bo pagene pagi, sorry, death benefit sani gotte set LIC do hi hi hoito bitto lagot peyot. Ekkena sen ekkena audience une sunibar sibak hakki. Hoito do jo guri peyong ene. Jen tar medical-or death certificate, te medical treatment certificate, seni goda mui Lunglettun tare je ami Lungle hospital-ot admit goccheyoi. Te sini mui Lunglei hospital-ottun ani peyonge di ai de. Te hinang hoide aro death certificate te do Lunglei dono no, tar death no hoide ai. Te oi goi di iye Tenjolo idu. Te Tenjolottun death certificate loi peye goi. Te se bara aro tar medical treatment sini goda submit guri peye di ai de. Te hi osuk dara hi oye sini o submit guri peye. Te sedokke gurinei submit guri garai, se bara aro extra gurinei iyettun, Lunglei DC-ttun. Lunglei DC-ttun mui iye ekkan affidavit loi peyonggoi. Seno submit guri peyong de. Ecche se bara aro LIC tun hagoj don ni. Bile sini fill up gorana. Balokkani edo hoyen tin na seran hagoj don. Sini fill up gorana ai. Accha, accha. Accha, jehetu LIC policy banele malene, sorry, LIC policy judi lole malene, life insurance judi banele malene LIC tun, olode, tin bojor, dhori lo na, amone judi ekkuno judi dede oi, tin bojor oboladi, je jingurine mane hiyom, je niyodo sat, mane hiyom, hissu verification no goron de ai de, mane police verification ese sini hissu no sole, hintu tin bojor ebeladi. Sen do oyede de. Je police verification loi peye ami, te plus aro BCB tun loi peye, YC tun loi peye hagoj. Te pele nearest amar friend, friend o noi, relative o noi, miss close jo friend sini te bekkani hobor pai de ai. Hi karone dead oye, hi karone dead noi. Saturo ami hagoj extra loi peye de. Sibe tattun mile sign loi peye de ai. Sedokke loi peye. Te sibe do ama ibe do ali claim noi. Te LIC guriyo bile iye unu hom pocchon doi. Iye unu instrument unu hom pocchon doi. Accha, accha. Ei jinissani tui olode ekka hoito bitto guri pecche, karonan olode mone gorong jo tin bojoro ebeladi oi jeyegoi hene ai de. sini be moi be ali claim elo ni. Sate mone gorong ai be mi hadoni guri biyong te. Accha. LIC ole main. Sekkene aro iye do, lockdown o system do. Oh, accha, accha. Sokke aro lockdown o system elo. Te ene do jo mane hi hom, idukko tenga do jo hono harai do jo hono paper o no ijebe, hintu iyen olode oi jeyegoi de olode karonan olode tin bojor ebeladi olode ei jinissani lagede ai de, bujileni? Hintu siniyo hintu duk gaj sole mane hi hom ekka hoito bitto guri palle. Jo hano hintu buluk suluk nei on tenga. Ei de, hoito do gora pore ni. Hoito do gora pore. Hoito gurile mane jo pajai di ai. Accha, accha. Jen mui peyong hoito guri garai. Tumiyo jodi singiri ali claim ore main, hoito gurile main jo peba. Sen hai. Accha, accha. Te haki mane begottun olode, iye, ja audience sune, sunibar sadon olode, mane tui hudukko peyoj ekkana, jatte gurinei, exact amount to hodokko peyoj tui? Exact amount no. Indi undi jo, te premier o bagi elak noi. Sigun di peyong. Te plus indi undi horoj guri arai 16 lakh moto sedokke peyonge ai. Accha, accha, 16 lakh moto peyocche ai. Te tui je agent-ottun baneyoj hom hoi ai de. Te se agent-o mane hi nang sibe? Osim. Accha, Osim-ottun. Te tor jokkene ibe iye oi jeyegoi, mane hakka jokkene iye oi jeyegoi, te LIC bo iye gotte set, mane policy bo claim gotte set, mane te hiju sahajjo gocche na no? Gocche. Oh, accha. Te jo sahajjo gocche de. Osimi ai. Te ta andare baneyong. Te bohut help, jo help gocche, bohut help gocche te. Accha, accha. Te se barayo LIC office-ot jiyune nahi Chakma ham gotton. Sujoy da, te aro iye de. Hi nang ekku? Rajkumar nahi? Na, na. Rajkumar na. Puribe dongoi nangan. Accha, accha, jai hok. Tarayo help gocchon ni ai de. Accha, accha. Tar mane ekkuno amar side guribatte oni arar ekkuno Aizawl office-ot, mane LIC office-ot o Chakma ham goron, no? Chakma ham goron, te tarayo help goron. Tara bohut help gocchon more. Accha, accha. Agedi do je side gora jaide olode ami bhasha thasha no janile ekka hosto oi do, jehetu Mizo hoda no janile jehetu amatte hosto oi, tar mane seno side guribatte ni ekkuno Chakma agon jogon, Chakma LIC office-ot, Chakma ham gotton jogon. Chakma LIC officer ai sibe ode, Chakma agede. Teyo bohut help gocche. Accha, accha. Te Sujodayo plus, Sujodayo teyo siyot ham gore. Teyo help gocche, te Osimiyo help gocche. Do Chakmagune help gocchon. Te olode aro hi hom, endo hissu pijor guribar nei ar, je je jinissani pijor guribar elo. Te aro mane hi hom, te tui hi suggest guribar sas hakke, mane hi hom, manjoro LIC, enanyo doronor LIC banana usit nahi noi? Ittun te to nijo monottun jen age sen hobe de ai de hakke, te se loge aro tui aro baneyoi na no bana jaro? Mui aro ekko baneyong de. Te sibe mui Sujoda andare baneyong. Hitte life-uno ikkini amo logot je bedi bedana sagor manjor oye, hono life-uno ekkan secure nei. Hokke hi oi? Duri amone judi hono ekkan ole magen jo amono posabode do at least pebak tara. Ha, iye jo hi nang hoide hard work guri pattok ar no pattok. Tara ten, tara future-o ten banana usitti ai. Te mui suggest goronge ole ekdin ole ekdin jo pa jai, hintu sen ole iye tengaun dena amount-ottun hor padi ai. Jen hi nang hoide early claim ole maen ekka diri pore, hatoni gora pore, hintu pagile maen do jo surus surus guri somoi ni. Sen do manjottun sundongene. Jehetu noi hakke, jara nahi mane hi hom pagi jeyon do hom bi ai, mane huri bojor oi baneyon, huri bojore mature oye, tara policy bo je pakke hom bi ai, ami pakke, pakke dori di ai ami. Pagile male ne sokke hintu mane hono hitte jana pore gai gai tenga somon di de, jidukkunottun mui pijor gocchong bekkune sinani urin more hoyon tore de, tobe noi. Te hintu iyen olode tui hosto bitto guri pecche, karon olode main reason an olode early claim guri pecche do. Te mui hosto bitto guri peyonge ai. Accha, accha. Te sere sere oto jempai ubo no guri paron. Iye bile hi osuk oye, hidokke osuk, hidokke hi seno. Hoito suicide gocche na iye, sene doronor suicide babi gocche hon de? Babi paron do, te ikkine ole se juk pojje gi. Jehetu toi ibe olode iye toma policy bo ole bej dangor noi, hintu soto moto hoda sini hicchu Ei soto sigon do do hicchu no olun noi. Te policy bo iye dangor. Te plus aro te iye, bej instalment no hom pocchondoi. Te plus early claim, early gurinei bej claim gocche ami. Ei senotten hoito guri peyonge ai. Hintu jo in future otte do jo hinang hoide banana usit de. Hitte amar life an hono secure noi kini. Hokkene hi oi, anytime. At least posa bagune do pebak, bile amar hudu mone do pebak. Diri puri leyo jo pandoi. Te je je baneyo, jo banana usit. Te life hono ekkan secure noi kini. Hokkene hi oi, hor mutte hi oi, hono hor pa no jai. Main uddesho gan do senani, amone judi no teleyo poribaror, mane poribaror sahajjo te odo. Sahajjo oi, tara pan, jen mor nekko banei di jeye. Te mor bout ikke helpful oye sibe. Mui mor hinang hoide, hicchu no tele uju mor helpful oye de ai. Mui jen sen jo ham guri parongotte ai sigun doi. Te judi banei di no jedo, mui sigun doi hicchu ham guri no paron, hicchu ham no olun de ai, mui no pedung. At least tar sen iye lo hinitte te banei di jeye. Banei di jeye, te mui se tenga am pene ikkine bout mor helpful oye de ai. Esengiri, manje banele o tomattun helpful obo. Jemon mane hi hom, hakkar jinanyo doronor gune setona elo hom biya, ami setona duribong ai. Setona ai. Setona elo hene na bani dije de. Jara jara no banadon, e jabot do jo ami jo hayure jo dega je. Jara no banan tara mane hi hom, poribar une bojoman hoito bitut poron. Ekkuno hakkar mane ekka setona elo hene bani dije ne. Tor hiju na hiju sahajjo oye do, ne na hakka. Sahajjo oye do. Bohut sahajjo oye do de. Te babi dije ye, posa bagunotte, family tin. Te bohut helpful oye de ai mor sigun, hene. Te pijot ar do hissu guribar nei. Jai hok, judi ei poredi jara nahi mane hi hom, ei video gan sene se jara nahi mon baneyo LIC policy banebatte, tara mo contact number bo mui description ot di dong, screen anot di dong, tumi nisinte gurine anytime more anywhere mane hi hom call guri pariba. Jar jeneni doronor gune question age sini bekkani mane hi hom pijot da tumi guri pariba, bujile ni? Te se loge aro bej gurine umile hoda gan ai, mane hakke hitte ekko dok hoyekkani jagat mane hitte hitte dok bere bere de olode main reason an olode 3 bojor eber ar judi ole ekkena enquiry solede ai de. Hintu 3 bojor oboladi judi ole noi haki, hissu tottun pijor daru no guribak. Na, sen do. Sen ai de haki de. Te aro hi hobar ai nai haki hoisa? A hi hobar te do, hissu do hobar nei ar. Te moro question ani do bekkani purelo goi, salene iyot video gan thum gorong ge, okay? Okay. Ektal gorine huji olung jara nahi LIC policy lobatte mon baneyon tara ekku noni sinte gurine hono hissu sinte nei gurine tara bani paribakke ai de. Jar jar mone hoi te bani pariba. Tension no loyo, te hinang hoide jo ekdin ole ekdin jo peba. Hono tenga hono lugi tenga jebatte. Hono lugi jebar nei, jo pai sigun tengagun. Ekka diri ye beji ole maire ekka diri poron. Jo pagile maire do jadi esomon. Ese nai. Te sin hono tension no loyo, jar jar LIC banibar mone hoi. Tumi hinang hoide freely guri bani pariba. Thank you, ai, thank you. Ekta huji olung, te salene ama video bo iyot thum guribonge salene. Aro ekkan nuo video loi, mane aro jara LIC baneyon, LIC policy loyon, sigunottuno mui ekjon ekjonottun mane enanyo doronor gurinei conversation video mui banemboi. Tarar je experience age LIC policy lonei loi siniyo bekkani mui pijor dar gurimboi. Salene ei video bo iyot thum guri dim. Suge takko, gom takko, huje takko.